ຈະຖ່າຍເປັນໄຮໄລໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເດ້. ຄວາຍຍັງເບິ່ງບ່າວຍອດນະພີ່ນ້ອງ ມັນມອງເບິ່ງນະ ແລ້ວເປັນຕາຢ້ານແທ້ໆບາດນີ້. ຊິບໍ່ຊົນບໍ່ບາດນີ້? ເປັນຕາຢ້ານພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ມັນລະເບິ່ງໜ້າແທ້ບ່າວຍອດ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຖ້າທຸກຄົນວ່າ ຖ້າຫາກວ່າບ່າວຍອດມີງົວຄວາຍແບບນີ້ຫຼາຍນະ ບ່າວຍອດຈະລວຍບໍ່? ບ່າວຍອດຢ້ານນະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດຂຶ້ນຄັນນາກ່ອນເນາະ ຂຶ້ນຄັນນາກ່ອນ. ມັນຊິບໍ່ຊົນບໍ່ບາດນີ້? ເຂົາດູບ່າວຍອດນະ ບ່າວຍອດຈະປີນຂຶ້ນຄັນແທນານະພີ່ນ້ອງນະ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ໃນການລ້ຽງວັວລ້ຽງຄວາຍຂອງພີ່ນ້ອງຄົນລາວເນາະ. ບ່າວຍອດຈະຂຶ້ນສູງໆໄວ້ ບ່າວຍອດຢ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ ຂຶ້ນສູງໆໄວ້ກ່ອນເນາະ ເພື່ອຄວາມຊົວເນາະ ເພື່ອຄວາມຊົວ. ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ພື້ນທີ່ ອິດສະຫຼະພີ່ນ້ອງ ເດີນມາອີກແລ້ວ ເດີນມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເດີນມາອີກແລ້ວເນາະ. ເປັນຕາຢ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ລຶ້ງນະ ເປັນຕາຢ້ານ ບໍ່ກ້າເຂົ້າໃກ້ເດ້ ບ່າວຍອດກົວເນາະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ພື້ນທີ່ເນາະ ພື້ນທີ່ທີ່ແບບເປັນທຳມະຊາດເນາະ ທຳມະຊາດທີ່ເປັນເອກະລັກໃນການໃຊ້ຊີວິດເນາະ ໃນການເດີນທາງ. ຖ້າບ່າວຍອດ ມີຝູງວັວຝູງຄວາຍແບບນີ້ ທຸກຄົນວ່າບ່າວຍອດຈະລວຍໄໝເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ? ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດຈິງໆ ພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາກາດຈິງໆເນາະ. ນີ້ຄືເປັນໄຮໄລຂອງໝູ່ບ້ານບ່າວຍອດເລີຍເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດ ຄົນໄທ ຫຼືວ່າ FC ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງ ທີ່ຢາກມາທ່ຽວມາຊົມເນາະ ກັບພາບບັນຍາກາດທີ່ເປັນເອກະລັກຄລາສສິກ ຄລາສສິກແບບນີ້ນະ ມາຊົມໄດ້ເນາະ. ຖືວ່າມາຫາບ່າວຍອດ ບ່າວຍອດຈະພາທ່ຽວຊົມເນາະ. ຍາມແລງໆກໍຈະມີຝູງວັວຝູງຄວາຍແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຖ້າເປັນຝູງວັວຂອງບ່າວຍອດ ລວຍມາກໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າບ່າວຍອດຈະລວຍມາກໆເລີຍ. ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາກາດທີ່ຫາດູໄດ້ຍາກໃນປະເທດໄທ ແຕ່ວ່າພື້ນທີ່ຕົງນີ້ເປັນພື້ນທີ່ທຳການກະເສດ ໃນ ຝັ່ງ ສປປ ລາວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ຂອງຄົນລາວທີ່ໄວ້ທຳນາ ແຕ່ຊ່ວງໜ້າແລ້ງພີ່ນ້ອງ ກໍຈະເປັນພື້ນທີ່ຂອງຝູງວັວຝູງຄວາຍພວກນີ້ເນາະ. ເຫຼົ່ານີ້ຈະກິນໃຫ້ເຕັມທີ່ເລີຍເນາະ ກິນຟາງແຫ້ງ ກິນຫຍ້າທີ່ເກີດໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ນີ້ເປັນເລື່ອງລາວຊີວິດເນາະ. ນີ້ຝູງຄວາຍຝູງໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຈະເປັນຝູງຄວາຍຝູງໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພາບບັນຍາກາດເນາະ ພາບບັນຍາກາດຄລາສສິກ ຄລາສສິກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແລ້ວເນາະ ຝູງວັວຝູງຄວາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືຈິງໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດບໍ່ເນາະ? ພາບບັນຍາກາດໄຮໄລ ພາບບັນຍາກາດທີ່ຫາດູໄດ້ຍາກເນາະ ບ່າວຍອດພາມາດູແລ້ວ. ນີ້ ຖ້າບ່າວຍອດມີຝູງງົວຝູງຄວາຍແບບນີ້ ທຸກຄົນວ່າບ່າວຍອດຈະລວຍໄໝເນາະ? ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດເລີຍ. ດຽວບ່າວຍອດຈະເກັບພາບບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ ດີໆເຫຼົ່ານີ້ເນາະ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ສວຍງາມມາກໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ຈາກບ້ານບ່າວຍອດເນາະ. ຄວາຍຍັງດູເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄວາຍງົງເນາະ ຄວາຍບ້ານນອກງົງ ພີ່ນ້ອງ ງົງ ເພິ່ນງົງ. ໂອ້ຍ ອີຕານີ້ມາເຮັດຫຍັງ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ເນຍ ມຸງດູບ່າວຍອດເລີຍ ມຸງດູ. ບ່າວຍອດກໍຈະກົວເໝືອນກັນນະຄັບ ກົວຄືກັນເນາະ ເປັນຕາຢ້ານເນາະ. ຖືວ່າເຂົາແຫຼມແຮງພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຍອດຈະເຊລຟີກັບພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວຍອດ ພີ່ນ້ອງ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຍອດຈະພາມາຊົມພາບບັນຍາກາດເນາະ ໃນທົ່ງນາທີ່ ພີ່ນ້ອງຄົນລາວ ຫຼືວ່າບ້ານບ່າວຍອດທຳການກະເສດເນາະ ເຮັດແບບໃດ ຫຼືວ່າການໃຊ້ຊີວິດແບບໃດເນາະ. ນີ້ຄືໃນຊ່ວງໜ້າແລ້ງ ພີ່ນ້ອງ ຄົນລາວຈະບໍ່ໄດ້ທຳການກະເສດ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ປູກເຂົ້າເນາະ. ຖືວ່າເປັນພື້ນທີ່ທີ່ປ່ອຍວ່າງ ເປັນພື້ນທີ່ທີ່ປ່ອຍໃຫ້ວັວຄວາຍເນາະ ທຳມາຫາກິນເນາະ ເລັມຫຍ້າເລັມຫຍັງ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືພາບທຳມະຊາດທີ່ໄດ້ເຫັນແລ້ວ ແບບວ່າຖ່າຍພາບບັນຍາກາດເນາະ. ກໍຈະມີລຸງຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາໄລ່ງົວໄລ່ຄວາຍເນາະ. ນີ້ເນາະ ຈະມີຝູງງົວຝູງຄວາຍເນາະ ແຕ່ວ່າລ້ຽງຄວາຍນີ້ອາດຈະບໍ່ຫຼາຍ ບ້ານບ່າວຍອດເນາະ ອາດຈະບໍ່ຫຼາຍ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຝູງງົວຝູງຄວາຍ. ນີ້ຄືເຍີະມາກໆ ພີ່ນ້ອງ ເຍີະມາກໆເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍຄັກບໍ່ເນາະ. ນີ້ຄືໜຶ່ງໝູ່ບ້ານນະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະມີເກີນຫຼາຍໆຮ້ອຍໂຕເລີຍເນາະ ໜຶ່ງໝູ່ບ້ານນະ. ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວເນາະ ທີ່ຢາກນຳສະເໜີເນາະ ແບບວ່າຫາຊົມໄດ້ຍາກມາກໆແຫຼະ ຢູ່ໃນປະເທດໄທເນາະ. ນີ້ຄືການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ທາງຝັ່ງ ສປປ ລາວ ພີ່ນ້ອງ. ຄວາມແຕກຕ່າງໃນການທຳການກະເສດພີ່ນ້ອງ ຄວາມແຕກຕ່າງໃນການທຳການກະເສດນີ້ມີມາກໆຢູ່ແລ້ວເນາະ ຢ່າງເຊັ່ນພື້ນທີ່ນະຕົງນີ້ພີ່ນ້ອງ ພື້ນທີ່ນະຕົງນີ້ກະຈະເປັນພື້ນທີ່ການທຳນາ ຫຼືວ່າການທຳການກະເສດເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງໜ້າແລ້ງກະຈະບໍ່ໄດ້ທຳຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈະບໍ່ໄດ້ທຳຫຍັງເນາະ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ພື້ນທີ່ກະຈະມີຊາວບ້ານເພິ່ນໄລ່ງົວໄລ່ຄວາຍກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຈະເປັນຝູງຄວາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມບໍ່ເນາະ ນີ້ຈະເປັນຝູງຄວາຍຂອງພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ເພິ່ນມາໄລ່ເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນເພື່ອນກັບພໍ່ບ່າວຍອດເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ FC ເບິ່ງ. ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດນະພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາກາດຂອງບ້ານບ່າວຍອດເນາະ ຖືວ່າຊົນນະບົດລາວເຮົາເນາະ ຖືວ່າກະປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະຈະມີຝູງງົວຝູງຄວາຍເນາະ ທີ່ແບບວ່າ ຖາມວ່າຄືບໍ່ປະເທດໄທເນາະ ກະບໍ່ຄືເນາະ ເພາະວ່າປະເທດໄທເພິ່ນໝົດແລ້ວທີ່ວ່າປ່ອຍລ້ຽງເນາະ ເພິ່ນກະຈະລ້ຽງເອງ. ແຕ່ວ່ານີ້ຄືລະດູແລ້ງກະຈະ ພື້ນທີ່ຕົງນີ້ເນາະ ກະຈະເປັນແບບວ່າບ່ອນໃຫ້ງົວກິນພີ່ນ້ອງ ກິນຫຍ້າຕາມຕົງນີ້ເນາະ. ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດຈິງໆນະພີ່ນ້ອງນະ ບ້ານບ່າວຍອດຈິງໆເລີຍເນາະ. ເຖິງວ່າດົນໆ ບ່າວຍອດຈະໄດ້ມາຖ່າຍພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ ກະຈະມີພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ລາວກະໄລ່ງົວໄລ່ຄວາຍພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ ເຈົ້າຂອງນີ້ພີ່ນ້ອງເດ້. ຖາມວ່າເພິ່ນມີເງິນບໍ່ ຖ້າເພິ່ນຂາຍນີ້ກະຈະມີເງິນພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໂຕແລ້ວຄວາຍເພິ່ນນະ ພຸ້ນນະ ເຕັມເບິດ ນັ້ນກະຄືຄວາຍແບບວ່າຫຼາຍລ້ານຈິງໆນະພີ່ນ້ອງນະ. ອັນນີ້ຜ້າຂີ້ຮິ້ວຫໍ່ທອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຜ້າຂີ້ຮິ້ວຫໍ່ທອງ ຖືວ່າແບບວ່າທຳມະຊາດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືວິຖີຊີວິດເນາະ. ບາງຄົນເພິ່ນກະມີຝູງງົວຝູງຄວາຍຫຼາຍໂຕແບບຊີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ໃນການທຳການກະເສດເນາະ ແຕ່ວ່າໜ້າແລ້ງນີ້ກະຈະເປັນບ່ອນປ່ອຍງົວປ່ອຍຄວາຍເນາະ ເຖິງວ່າຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍຢ່າງທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນ. ຄືມື້ນີ້ບ່າວຍອດກະຈະຖ່າຍພາບບັນຍາກາດເນາະ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ ເຊິ່ງວ່າພື້ນທີ່ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າຊ່ວງນີ້ກະຈະມີເດັກນ້ອຍເນາະ ເພິ່ນກະກາງຄືນເພິ່ນກະຈະມາກ້ານຂຽດກ້ານຫຍັງເນາະ ຖືວ່າກ້ານຂຽດ. ພື້ນທີ່ພີ່ນ້ອງ ພື້ນທີ່ທີ່ແບບວ່າ ເຮັດໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມທຳມະຊາດຄລາສສິກເກົ່າໆເນາະ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທອາດຈະຢາກເບິ່ງເນາະ ອາດຈະຢາກເບິ່ງ ບ່າວຍອດກະເລີຍຖ່າຍນຳສະເໜີໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ພື້ນທີ່ແບບນີ້ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກມາກໆນະພີ່ນ້ອງນະ ຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກມາກໆເນາະ. ຫຼາຍຮ້ອຍລະ ບ້ານບ່າວຍອດນະ ໜ້າຈະຫຼາຍຮ້ອຍຕົວເນາະ ຝູງງົວຝູງຄວາຍທີ່ບ້ານບ່າວຍອດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນເຢັນໆເພິ່ນກະຈະເດີນທາງກັບເອງພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າຕອນເຊົ້າໆເນາະ ຫຼືວ່າຕອນເຊົ້ານະພີ່ນ້ອງ ສັກປະມານ 6-7 ໂມງເນາະ ເພິ່ນກະຈະເລີ່ມທະຍອຍປ່ອຍອອກມາເນາະ ເພິ່ນກະຈະເດີນທາງໄປເອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປເອງເນາະ. ເວລາ ສູ່ເວລາກັບ ກະຈະກັບເອງເນາະ. ນີ້ຄືວິຖີຊີວິດເນາະ ນີ້ຄືການທຳການກະເສດ ລ້ຽງສັດເນາະ ກະຈະປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາກມາຍ. ນີ້ເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວ ນີ້ເປັນອີກໜຶ່ງຢ່າງທີ່ລ້ຽງປາກລ້ຽງທ້ອງຂອງຄົນລາວເນາະ ເຊິ່ງບໍ່ໄດ້ມີໃຜມາຊ່ອຍ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ມີໜ່ວຍງານທີ່ຈະມາທຳນ້ຳ ຄອງນ້ຳປະປາ ຫຼືວ່າອ່າງນ້ຳໃຫ້ ອ່າງເກັບນ້ຳໃຫ້ເນາະ. ມີແຕ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ແບບນີ້ ມີແຕ່ພື້ນທີ່ແບບນີ້ເນາະ ຄືຊ່ອຍກັນເອງ. ລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍກະຈະປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ປ່ອຍເນາະ ພື້ນທີ່ປ່ອຍ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນພື້ນທີ່ທີ່ຈະລ້ຽງແລ້ວ ລ້ຽງເອງເນາະ ມີຟາມ ບໍ່ໄດ້ມີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າດຽວ ເບິດໝູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ເບິດໝູ່ບ້ານເນາະ ມີ 80 ຫຼັງຄາເນາະ ກະຈະຄົນລະໜ້ອຍ ຄົນລະໜ້ອຍເນາະ. ບາງຄົນກະອາດຈະຫຼາຍເນາະ 10 ໂຕ 20 ໂຕ 30 ໂຕ ແລ້ວແຕ່ເນາະ ແລະບາງຄົນກະບໍ່ມີຄືບ່າວຍອດ ກະບໍ່ມີເນາະ. ເປັນຫຍັງບ່າວຍອດຈັ່ງບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເນາະ ບ່າວຍອດກະລ້ຽງເນາະ ແຕ່ວ່າຄືບ່າວຍອດມັນເຫ່ຍເນາະ ບ່າວຍອດກະເລີຍບໍ່ໄດ້ລ້ຽງ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ເນາະ ຖືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ລ້ຽງວ່າຊັ້ນຊະ. ຂາຍໄປປີທີ່ແລ້ວນີ້ 10 ໂຕເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາກາດທີ່ຫາດູເນາະ ຫາຊົມ. ຖ້າຫາກວ່າຄົນໄທນີ້ ເພິ່ນເຫັນນະ ເພິ່ນວ່າງົວບ່າວຍອດນະ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນງົວສ່ວນລວມ ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ງົວໃຜຕົວງົວໃຜພີ່ນ້ອງ ງົວຊາວບ້ານເນາະ ຫຼາຍມາກໆເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຜົມມີງົວແບບນີ້ເນາະ ຜົມຈະລວຍມາກໆເລີຍເນາະ. ຫຼາຍຄົນວ່າ ໂຫ ຖ້າບ່າວຍອດມີຝູງງົວເຍອະແບບນີ້ ລວຍມາກໆເນາະ. ນີ້ຄືພື້ນທີ່ໃນການລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍຫຼາຍໝື່ນໄຮ່ກະວ່າກັນທີດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນໄປແຕ່ ໝູ່ບ້ານບ່າວຍອດເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ ໄປທົ່ວເລີຍເນາະ ໄປທົ່ວເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ນີ້ຄືພາບບັນຍາກາດຈິງໆນະພີ່ນ້ອງນະ.